Tema kafwana na yenianga. Be, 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 betila. Be, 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 betila. Makwanya. Biokale. Ndimba de katomene nanga, ntela fwana na yenia. Yenia. Dila ndimba de katomene, ntela fwana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de kafwana, ntema kafwana na yenianga. Be, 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 betila. Be. Sélection. Victoire. Kiambote, kiambote, kiambote kieno kwa yeno awonsono, mpangi zame. Mono wa mwaneno, mono wa ndekeno, mono wa nkundeno, Maria Matamba. Ngwizidi diaka mu lokola kiaki, mu lumbu kia unu, lumbu kia sabala. Lumbu kieto twatoma vavula mpasi vo twiza mokenanga yo mpangi zame, ye ngudi zame, ye mase mame, ye baleke, ye bakundi, ye nkaka zame, mwamu kimvuka kieto kia va nsanda. Unu kikilu, va nsanda vatwina, unu kia sabala, lumbu twatoma vavula mpasi vo kieto kia va nsanda. Mpasi vo twamokenanga mwamu ndinga eto ya Kikongo, i wau una kikilu difwanukini. Ndinga eto, ndinga kudivwila. Mono ikuluvovesanga vo, kimwenanga Kikongo nsoni ko, mwana tumba kansi, e Kikongo vo vantoma kivovanga, ndinga nkaka zeto, ndinga eto, ndinga kudivwila. Idina vo, unu kia sabala, twamokenena kaka mwamu ndinga eto ya Kikongo. Idina vo, ntomene yangalala. Kiambote kieno kwa yeno awonsono, luna kala kintwadi yo yeto, kwiza kutulanda. Kiambote kwa yawu awonsono bekwiza kutulanda okunima. Kiambote kieno, kiambote kieno, sabala diambote kwa yeno awonsono. O Tata Nzambi kalulunda, kalukeba, kakeba mpe o makanda meno. O yeto mpe kwaku, o mono kwaku ngina kikilu mavimpi manunga. Nzambi utomene kumvana o mavimpi, umvene mpe diaka e lendo, umvene mpe diaka e moyo mpasi vo o unu kiaki twiza, twamonana diaka, twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. Idina vo, kiambote kieno kwa yeno awonsono. Kansi ngina mpe ye nzenza zame zizole za mvimba mbakidi mu lumbu kia unu. Idina vo, ite kubavana ntete mbote, ntete twayantika e moko kieto. Idina vo, mbote zaku, mama Joana de Freitas. Mbote kikilu, mbote, matondo mpangi ame, mbunzi ame, mbunzi ame. Mbunzi ame, Masamba, kiambote kikilu, kiese kikilu ngina kiau mu diambu vo ngina vava lumbokele muna nsanda, muna bevovelanga, muna nsanda, twavova e ndinga eto a Kikongo, muna malongi ma Kikongo, savo nsanda ivovele kala malongi ma Kikongo. Savo twizidi kikilu, kiese kikilu twina kiau mu diambu vo tubundakene kikilu yeto aweto, wana ngudi mosi, wana se mosi, twavova kikilu, twamokena muna ndinga eto kiki ya Kikongo. Savo kiese kikilu ngina kiau, muna kwiza, muna lumbu kiaki, twakala kumosi, twamokena yeto awonso muna ndinga eto a Kikongo. Kiese kikilu, ntondele. Ingeta, ingeta, tutondele, tutondele. Mbote zaku ngwankazi. Ndwandele da Silva, i wau una muna ntoma zola kubokelela mwamu ndinga eto a Kikongo, ovo muna Kikongo kikilu, itufwete kubokelela. Ndwandele da Silva, kiambote kiaku ngwankazi. Kiambote nsang'ame Maria Masamba, kiambote mpe kwa nsanga ame Joana Freitas, kiambote mpe kwa yeno nkangu awonso luna koko nima luta kutulanda. Ngina diaka ye kiese, muna kwiza vava nsi a nsanda. Mpasi twamokena muna ndinga eto a Kikongo, e ndinga ina twasisila kono ka nkulu eto, i dina vo e ndinga ya kikilu ya mfunu mfunu, ke tulenda yo yambula ko. I dina vo kiese kiayingi kikilu nkala kiau, twizidi vava, twizidi sangana va fulu kiaki mpasi twamokena kikilu muna ndinga eto ina ya mfunu mfunu. Mbote zeno. Ingeta, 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 tutondele, tufiaukidi. Muna vana e mbote kwa ndonga onsono ita kutulanda. I dina vo, landa, landilila kaka muna wole eto, mwamu kimvuka kieto, vana nsanda, va twina, i vava kikilu tuta mokenena, va nsanda, viozi kikilu kina vo, i vava na o muntu vo yoyele, otukidi kwani keti kwe, keti mu kiana, keti kwe, omwene kaka e nsanda, watoma vuemba, kadi viozi vana nti, i vava na kekwenda vuana mpasi vo kavunda. I dina vo, o yeto mpe unu, i vava tuta vundila, vava nsanda. I dina vo, e moko kieto kitunete lumbu kia unu, yeto atatu tuna vava vo kavena kutuboba ko, yeto awonsono wana ndumba, yo mwana toko tuna yandi, yeto awonsono wana a Kongo dia Ntotela. I dina vo, e ndinga eto kaka yau yayi tuta nwanina. Kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Kieto, i ndinga eto a Kikongo. I dina vo, unu tuzidi mokenena kaka e mambu matadidi vo e ndinga eto, e ndinga eto ya Kikongo. I dina vo, e moko kitunete vava, o ntu a diambu kitunete vava vo, weyi tufwete tanina e ndinga eto a Kikongo, tutanina e ndinga eto. I dina vo, Mama Joana, kwa ngeye ngiantikila vo utuzayisa ntete ovo udisunzula, ndonga ya wantu izeye kadi ku muntu aswama ko, waiza kudisunzula kwa kukala va ntanda a wantu awonsono, kansi vena mpe ye mosi ye zole, ndiona okotele kaka unu kazaidi ko, i dina vo udisunzula ngeye u nani, kweyi watuka, kweyi okalanga, mpasi vo o wantu bana ka baze ko, bazaya ngeye u nani. Mvovo kwa ngeye wina. Kita wakana kwe. E micro. Tondele kikilu, ntondele. Una vo ovovele vo vana nsanda kioshi kina mo, kansi o yeto twa makuku atatu malamba Kongo, savo, avo makuku twina, tiya twina yau, savo yeto nsanda ke ikala diaka kioshi ko. Twina nata o makuku ayo, tiya yoyo, twina nata kikilu, makuku atatu malamba Kongo, i mama tukwendela mau. Ntondele kikilu, mono i Joana de Freitas, ubaze kikilu Joana de Freitas, nkumbu ya zina diame, nkumbu ame a vata Kiansambu. Kiansambu, ivovele vo Kiansambu, tulenda samba, o Nzambi katuwila. I nkumbu ame yoyo ya vata, Kiansambu. O mono i musi Mbanza Kongo, luvila lwame i mwana Ne Masaki ma Ndundau, e kise kiame Sindi kia Dieke. Savo, i musi a Kwimba, ankaka zame musi a Kwimba ye Mbanza Mazina. Kwimba ye Mbanza Mazina. I musi Kongo, savo kuna Holanda nkalanga, yakatuka o wau mvu 37. Nkalanga kuna Europa, savo kolo kikilu yakatuka kuna Angola, kuna Europa nkalanga, savo kwaku, una luzeye kikilu twa Kongo, menga ma Kongo twina mau, yuna kikilu savo e ndinga eto ina kaka vava, twina vovela kaka e ndinga eto, twina vanga kikilu mawonsono, savo e ndinga eto kienda kuna ntwala. O yeto twakatuka kuna vata, kansi e vata ke kiakatuka kwa yeto ko, savo twina kaka, kana ku tuvala twina, kansi twina kaka muna ngindu zeto, muna ntu mieto, muna ntima mieto, twina kaka kuna vata. Savo mono i Joana de Freitas. Ntondele. Tutondele kikilu, tutondele muna kudisunzula kwa ndonga onsono. Ngina mpe diaka yo nzenza ame vo ngwankazi ikumbokelelanga. Ndwandele, yani mosi kadisunzula kwani, o yani mpe kena diaka nzenza, kena kikilu nzenza ko. Kadi yani wavioka vioka diaka, o unu wizidi yeto diaka mpo mpasi vo twamokena kaka mo mu ndinga eto, kansi kadisunzula kaka kwa wantu wawana vo mosi nzole, bana ka bazeye ko nani wina, weyo kalanga udisunzula. Vovo kwa nge wina. O mono ese i mwana nzo kwame, nanga ndonga kala bazaidi kala, o nanga kiangia sengita kwiza ovava nsanda muna mokena muna ndinga eto Kikongo. O mono i André da Silva, e nkumbu kina yau ya musantu ame, kansi mpe nkumbu mpe mono yasonamenanga mpe ya Kikongo, Sita Mpanzu. Muna Mbanza Kongo yawutukila. Mo muna tabakila e sinsu ya ina yasala kudia mu waona, o mono kena kafiti zakana kakundi o mu Kongo, muna Mbanza Kongo kawutukila. Kuna kise kiame, o papa ame, kuna kise kiandi mwana Miala mia Nzinga, kuna kingudi kiandi mwana Nkamanoso, o mama ame, kuna kingudi kiandi wa mwana nani ovo, a Nsaku ye Sengele, yo Tulante. Então, o mono muna Kongo kolo yakatuka mo kikilu, nanga e mvu 35 yakatuka muna Kongo, kansi kwa ku France nzingilanga, se 20 mia mvu ngina kwaku. Kuna nge Kikongo lutaki kwa kikilu kia kino kikilu, kia nsi kikilu. Kia nsi kikilu. Kikongo kia vilakana. Kia nkunzu nsi kikilu. Kia vilakana ko ikidi na voki. Kilendi vilakana kute Kikongo, ke ndinga zankaka mvovanga zo kwame kansi, ke ndinga mia ikidi ya Kikongo, kilendi vilakana, wayo kutumba. Dina vo, ni mwana mwisi Kongo kikilu. Tutondele, tutondele kikilu muna toma kudisunzula kwa nkangu awonsono, kadi ku nzenza diaka ko, otomene zayakana kansi tufwete kudisunzula kaka kadi ke tuzeye ko, konso kwa lumbu vena kaka muntu mosi, bantu babole bakotele, ka bazayidi ko, i dina vo tufwete kudisunzulanga vana nkangu awonsono. Landa landi, dila wau tukuta vana kwa diambu ditunete ovava, vana moko kieto, e diambu ditadidi vo tutanina e ndinga eto, tutanina e Kikongo, ndinga eto ina tuvovanga ovo tutavova, ina vo ndinga ya Kikongo. Wau, weyi tufwete tanina e Kikongo, yeto tuvwidi e ndinga eto? Weyi tulenda tanina e ndinga eto ya Kikongo? Vovo kwa mpangi ame Joana de Freitas wina. O mono ndenda vova, tufwete taninanga e ndinga eto ya Kikongo. Aweyi tufwete taninanga, kwa nani tufwete kio taninanga e ndinga eto ya Kikongo, kwa nani? Savo muna vova kikilu ya toma vova, yeto kaka tufwete tanina diaka e ndinga eto ya Kikongo, mpasi vo e Kikongo ndinga eto, e Kikongo ndinga za nkaka zeto, e Kikongo ndinga yoyo batusisila ankaka zeto. O mono kikilu Joana de Freitas, o mono kwikilanga muna Nzambi a Mpungu Tulendo, muna mpeve ya Mwanda Velela, zaiza nkaka zeto, kwikila nkwikilanga ngina momo. Tuvovele vo muna mpeve ya Mwanda Velela, muna kinzambi ya Mpungu kieto, muna kise kieto, muna kingudi kieto, muna ntoto eto ya Kongo. Savo e ndinga eto mpe yayo yoyoyo isonganga vo yeto twa Kongo. E ndinga eto isonganga vo o yeto ntoto eto, kise kieto, ntoto ya nkaka zeto. Aweyi tufwete kio taninanga, vovanga, tufwete vovanga. Tufwete longokanga e ndinga eto. Tuzeye vo e cultura eto, e buka kieto kia Kongo, mambu mayingi twina mau tulenda songela e buka kieto kia Kongo. Bavovele vo cultura muna mvwatu zeto, muna madia meto, muna mambu mayingi tulenda songa. Kansi e ndinga kikilu, ndinga kikilu savo i kima kia ntete, o yeto tufwete longokelanga kikilu. Mpasi vo avo twina vova kikilu e ndinga eto, twina tanina kikilu e buka kieto, mu diambu vo e ndinga eto i kima kiokio kikilu ankulu zeto batusisila, ndinga. E ndinga, o Nzambi, bevanga vo o Nzambi wavanga e zulu ye nsi muna mvovo. Kavovela muna nwa, ovovele vo e zulu diavangama, e nsi yavangama muna mvovo. Avo e mvovo mivaikidi muna nwa, i ndinga, i ndinga. Avo ke tuna ye ndinga ko, e mvovo mpe ke kivaika ko. Savo o baba kena ye ndinga ko, e mvovo mpe ke mivaikanga ko. Savo e ndinga, Nzambi watuvana e ndinga. Avo Nzambi yandi watuvana e ndinga, savo e ndinga yoyo ifeti songanga vo o yeto twa buka kia Kongo, yeto twa wana Kongo, yeto twa ntekulwa Kongo, twa Kongo, i ndinga eto. I mu diambu vo tufeti taninanga kikilu e ndinga eto a Kikongo, savo e ndinga Kikongo yina isonganga vo o yeto twa Kongo, i mwanzi eto, yina kikilu mpasi vo e ndinga, i wuna kikilu tuvovelanga, mu diambu twina mokena. Avo twina samba, muna ndinga tusambila. Avo twina lomba kwa Nzambi, muna ndinga tulombela. Mawonso tuvanganga muna nsi yayi, muna ndinga. Savo e ndinga kikilu importância yina, savo i wuna ke tufeti taninanga kikilu e ndinga eto a Kikongo. Savo muna tanina e ndinga Kikongo, tufeti vovanga, tufeti longokanga, tufeti longanga mpe wana eto, mpasi vo e ndinga eto ke kividi ko, savo i wuna kikilu tufeti tanina e ndinga eto. Yeto tufeti tanina kweto, kansi bosi nkwiza vovela aweyi tukulenda tanina kikilu muna vata diawonsono, savo wamono muna tanina e ndinga, tufeti vovanga kikilu e ndinga eto. Ke tumoninge nsoni ko, vova kikilu una ovovele, ke tulendi mona nsoni ko, tuvovanga e ndinga. I wowo kwani kikilu, tutondele kikilu muna mvutu zaku. E kiuvu kiokio kaka kiau kimosi kiele diaka mpe kwa ngwankazi André da Silva, utuzayisa ntete muna ngindu miaku. Kiambote kiaku, kiambote kiaku, mama Marcelina, Marcelina, kiambote. I dina vo, e mvovo wa umosi, kiambote, kiambote kiaku, tata Facebook yo mama Facebook, uze, kiambote kiaku. I dina vo, kiambote kiaku, ngwankazi Gonçalves Pedro, kiambote kiaku. I dina vo, e kiuvu kiau kimosi kwani kaka kiele mpe kwa ngwankazi André da Silva, muna ngindu zaku, muna mvovo miaku, weyi o yeto a Kongo tufeti tanina e ndinga eto ya Kikongo? Ntondele diaka nsang'ame Maria Masamba muna kumpana e kiuvu kiokio, e kiuvu kiokio kikilu kina vo kiuvu kia mfunu mfunu, kina mpe kia mpwena kikilu. Nanga muna nwanina e ndinga eto ya Kikongo, nsang'ame Joana otomene vova kanikala kuvo. Muna nwanina e ndinga eto, vena e lekwa ina tulensa vanga muna nwanina e ndinga eto. E lekwa kina vo, longa e ndinga ya Kikongo kwa wana. Ayoyo batulende kuna nima, ana bemonanga e nsoni ke bezolanga vova e Kikongo. Wau muna longa e Kikongo, aweyi tufeti vanga muna longa e Kikongo? O longa e Kikongo, kilensa kala muna vova wa tamokena wau, wantu beta kutulanda. Beta longoka, kansi muna longoka mpe mafeti kala muna masono, kilensa kala va, o wantu mpe bewanga mpe nkunga, nkunga mpe o muntu vo kawidi o nkunga mpe, olensa longoka e ndinga eto a Kikongo. E ndinga eto tufeti longoka ekuma? Mu diambu i kimvwama kiokio twasisilwa kwa nkulu zeto. I diodio twasisilwa, i fwa twasisilwa kwa nkulu zeto. I dina vo vo osisidwe lekwa, o nkulu zaku vo bafwidi basisi e nzo, e nzo yayina ofeti yo tanina mpasi ke ibwe ko. Kina mona kuvo e kiaka kiansi ki diotekama, ofeti yo kio vanga mpasi wavutula kio vana fulu kiani mpasi e nzo yakala kaka yo nkuma yatelama. I dina vo e Kikongo mpe, i kimvwama kina twasisilwa kwa nkulu zeto. Wau yeto atusidi wau tutamona kuvo, ndonga ke bezolanga diaka vova e Kikongo ko, nanga nkaka bemonanga nanga vo kavovele e ki English kuvo, "I'm fine, I'm speaking English," kuvo, "Nanga yinga, yandi kikilu una kikilu ye ngangu zayingi." Vo kavovele ki Français kuvo, "Ouais, je parle très bien la langue française," kuvo, "Iyo, yandi kikilu watoma tanga kikilu e sikola." Ii, dia mfunu kwenda longokanga e ndinga zina zankaka, kansi e ndinga eto yayina ya Kikongo, ke tulensa kiambula ko yasala kuna nima. Mu diambu dia nki? O mono nsidi wau, ndenisa kwenda e fulu nanga, o lumingu luna lwalutidi yavovele okala ko, ndenisa kwenda kama e fulu. Ndenisa kala ko kina ye nkanda miame ko mia musi Ngola muna posi, kansi vo ngele fulu, kina nziulanga ko nwa, nanga bosi bezaya, ndio Kikongo keta vovananga kia kuna Bembe, ndio nanga Kikongo keta vovananga kia kuna Kwimba, kuna Kwimba tuvikalanga ko tuyape vovanga mpe nga kikimila, kikimila, ngo ye, nwe, awe, ye, nzala luna mone. Ota mone. Então, i dina vo e ndinga yoyo, muna vutula e kiuvu kiaku, muna yo nwanina, muna masono, atu kwenda sonekinge, mu diambu ungi ata mona kuvo, ndonga twina tuvovanga e Kikongo, kansi sikola Kikongo ke ina ko. I dina vo tukalanga tukwenda sonekinge, o muntu ankaka omona otadi bakisila mpila nkaka, o muntu ankaka mpila nkaka. I dina vo unu kiaki nanga vena mpe ye ndonga wantu bana batanga, batomene zaya kikilu e Kikongo, bafeti kala e salu unu kiaki, twenda sonekanga e masono mu diambu, ndonga bevovanga kuvo, e mindele bevovanga kuvo, o ndombe kasoneka ko. Kansi, tuna yo wantu bena e ngangu, banisa sonekanga mpe e nkanda, e nkanda mina mia kwenda sakanina niti ma, mina mia wana kete, muna mambu makete-kete kwani mikwenda sonamanga. Bosi mevana o wantu etima mpasi balongokanga e ndinga eto a Kikongo. Ayo mpe bekwenda yimbidinge mpe nkimbidi, o mono mpe nkimbidi nanga, osoneke mpe nkunga, oyimbidi o nkunga na Kikongo. O muntu akatudidio muna matu, uta longoka. Ndinga zayingi zisadilanga muna mpila yoyo, kuvo o muntu akalele muna fuku mpe olele mpe ye nkunga muna matu mpasi kawanga e mambu mena kota muna ntu. Ye mvwatilu eto mpe, muna mvwatilu. O mvwatilu ke ndinga ko kansi mpe ina kaka muna nkati ka Kikongo. I dina vo e ndinga eto muna yo tanina, longa yo longa diaka, ke tulensa yoya ko. I vana o wantu besinga kala ko, e ndinga eto ke tulensa tula, ke tulensa sisa kuna nima. Mwene. Ingeta, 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 tutondele kikilu muna mvutu zeno lutuvene, tutomene fiauka kikilu nanga, e mpangi zeto zawonsono zita kutulanda. Twatomananga kikilu, twatomananga, tuna kiambote kikilu. I dina vo, i una nkele vova, Silvia Albino, ingeta. I una nkele vova vo, o mono wa ntido wau, mono kimwenanga Kikongo nsoni ko, i mwana ndumba kikilu ngina, Kansi e Kikongo dodomona ntoma kio dodomonanga, e kuma kianki i ndinga eto. I dina vo, kiazi, kiambote kiaku. O mama Marcelina kavovele kwa mama Joana vo, use dia nya nkento. Ah, kiambote kikilu. Kiese kibeseni. Use dia nya nkento. Utata nkento. Utata nkento. I dina vo, Jeffy. Kadi lenda sonekiningi muna Kikongo ndi vo. Kiambote, kiambote kiaku, General, muna Brazzaville. Keteka. General Keteka, Brazzaville, kiambote kiaku. Mavimpi. I dina vo, o yeto Akongo kikilu. Aigle Royal, kiambote kiaku, kiambote, tutondele. I dina vo, kwa yeto Akongo kikilu, kwa ndumba ye matoko, ndumba kikilu, mono i vava ndumba kikilu ntoma vuandilanga, kadi vo tutadidi muna kiambote, o ngwankazi luvova muka yufwidi vo, kita vidila. I dina vo, mono kikilu e fulu ntoma vuandilanga, e fulu kina vo, kia yeto wana makento. O yeto kikilu wana makento, kadi muna, mono kimvuka kiame ngina kiau, mvangilanga e live muna kia lumingu, muna ndinga zeto. Vo ntadidi vo, o wantu betoma kundandanga, bena vo wana makala. O yeto wana makento, vo tutomene tala, kiambote, kiambote, kiambote kiaku ngwankazi Saki Foto, kiambote kiaku. I dina vo, vo tutomene tala vava ntia ntangwa, yeto wana makento tutoma sundanga. Wau, kibakisanga ko. Nga kwa yeto Akongo dia Ntotela, wana makala besundanga vo, yeto wana makento twakaka sunda. Kadi muna kimvuka, yeto ntoma talanga vo, o yeto wana makento ke tutoma monekanga ko, yeto wana makento ke tuzolanga kikilu viangila e Kikongo ko, tumonanga nsoni vo mvovele Kikongo nanga mfuntidi, o mwa yakala kame kunzola diaka ko. Vo mono bawidi vo Kikongo ngita vova funta mfunta. Wau kibakisanga ko, kwa yeno, we lufwete, nkia malongi lufwete vana kwa wana ndumba kikilu? Wana ndumba kikilu, vitu mwana kikilu yeto Akongo vo, o mwana ndumba yo mwana toko, bena vo va vata dia ntemo kwau mpe bena. Kansi o mwana toko kina vo Nkongo, mwana ndumba mpe keta kwenda zola vo Nkongo, bayantikidi e nzola au muna Kikongo, kwe tumwena wo? Kadi nki, nsoni tumonanga wau, nkia, konso kwa muntu una ye tima dia mokena ye nzenza zeto ngina zau, e masono ma matutu keto ka mokenena, o mana meta luta, konso kwa muntu unena ye nsatu a bokela, kabokela, tuna vava, bosi tukumvutula e nsinga andi. I dina vo, nkia malongi, Gracia Marco, kiambote kiaku, kiambote, tutondele. I dina vo, nkia malongi lufwete vana kwa ndumba ye matoko ma yeto Akongo, ke bezolanga vova Kikongo ko, kadi Kikongo, vo vava unu kiaki tuvwende vava ntia nsanda, tuta mokenena vo twatanina e Kikongo. Wau, o wantu bafwete tanina e Kikongo, yeto ndumba ye matoko. Kwa yeto ndumba ye matoko, ke tuta zola vova e Kikongo ko. Nkia malongi lufwete kubavana, mpasi vo batanina kaka e ndinga eto? O mvovo kwa ngwankazi Ndwandele wina. Ntondele diaka nsang'ame muna kumvana o mvovo muna kiuvu kiokio. E mambu mena vo kadi, ayena bemonanga e nsoni, ndumba zeto, mpangi zeto, tiya yeto bekwenda moninge Kikongo, muna vova e Kikongo, nsoni. Kilensa vova ku vova kizowa, kizolanga finga, kilensa vova kizowa, kansi kilensa vova kizowa, kansi ovo vovele, vo kuvovele Kikongo ko, kuvole vova e ndinga, e ndinga ke mputulukezo, yeto tukalanga ku France. Mono francês ntoma vovanga kilo, wangi ansi kiti okoko laki kilo longe saka na kutu. E português mpe vova kama vovanga, e espanhol mpe vova, vovanga. E ndinga la mpe vo ivovele, dio kube kuvovesa kuvondio kukinsa saka utukila kansi, yenda, kwenda kaka yenda. I dina vo e malongi mvana, e mauma. Ke sa vo ko vo ovovele Kikongo, okitukidi nga muntu wakondwa mfunu. Mona nsidi wa Kikongo nanga luteke kwa kika ntu kikilu. Ke sa vo ko ngitake ovova Kikongo, nkitukidi nga muntu wakondwa mfunu, nga muntu otukidi, o unu katukidi kuna vata. O muntu mpe okalanga mpe kuna vata, ke sa vo ko muntu mpe okalanga kuna vata, kena yo mfunu. O muntu mpe okalanga kuna vata, mfunu kena. Una wampo ena mpe kikilongo. E nkaka zeto bakalanga kuna vata, batukuvana e ngangu zina za kimuntu, zivangidi o unu kiaki tuina mavata ma kinzenza tuzingilanga mpe matuvana, kuve malongi mamana tenda bakanga kwa kinkayi zeto muna mavata, bavanga e mama tuina unu kiaki. E longi diame diau diadi, luyambula o mona nsoni za kwenda vova Kikongo. Yeno ndumba kikilu, yeno kikilu zolanga vova Kikongo. Mu diambu dia nki nanga vo ovovele Kikongo, o uwete kwaku kukulukidi. Nkatu, wakinu kwaku mmote kikilu. Tumonanga, kuna yavovelenge lumingu lwalutidi ko, Aswahili abevovanga e ndinga zau, ke bemwenanga zo nsoni ko. E Senegalês abevovanga e Wolof, ye Bambara abevovanga, ke bemwenanga nsoni ko. Antonto mona mpe mmote ankento kikilu. Aka sino muna metro mpe kutuke kwendelanga kutuki ko, e ndinga kunda kwakula. I dina vo, kilensa monanga nsoni ko. Yeno akitata mpe, ke sa vo ko bakidi o nani, o nsinga mfwenge, obakidi o mpasta, nga izodi ampasta muna Kongo kuvo i mono ndioyo. Kizodi akavova Kikongo, mu diambu dia nki ya, tomona kakata ke kilonzaka. Kizowa kwandi, i dina vo ke kiluyambula. Kansi nanga diambu kutu mvova kuna kwa kieno, akitata. Andumba ke bezolanga vova Kikongo ko, luyambulanga, ke lubakembela diaka muna ndinga zankaka, muna Kikongo kaka. Mutamwe. Neta nsidi wa. Vo luwanane muna Kikongo kaka, vo kazolele vovesa ndinga nkaka kwenta kuzodi ko. Ii. Ke luzodi ko. I dina vo ke tulesa mona, ke tumonanga nsoni ko muna nani, muna ndinga eto Kikongo, tufeti tatamena. Mu diambu dia nki? I kimuntu kieto kiakina, e ndinga kiluvovanga me ndinga mfunu. Okemba ngo nkento muna Kikongo, me diambu dia ko muna tusidi wa. Nsanga me Joana, we ikadi Kongo dia sidi kaka, ngadi makadi, ongo lezi minanga kadi kuto mwini kutunanga ukete. Utamune. Awe, lesa kompolela konkete. Ke wa ukwe. O yeno lumonanga nsoni muna kwenda vova Kikongo. I dina vo ke tulesa, tufeti tatamena muna ndinga, tuyambula mona nsoni muna kwenda vova e ndinga Kikongo. Mbo kwele kwa. Ii, tutondele kikilu, tutondele. Yandi kiuvu kio kimosi kaka, kansi kiele diaka kwa mpangi ame Joana, katusasila ntete, e kuma, e ndumba, e matoko, bemonanga nsoni, o yeto kutu vo tuina ku nsi za kinzenza kutuina, kansi e ndinga lolo mona kaka ke tumwenanga yo nsoni ko, kansi yau, basala vo vana sina dia nsi va bena, kansi ke bezolanga vova Kikongo ko, nkia malongi ofete kubavana? Muna gianchi ko malongi, nzolele vutuka diaka, o mpangi eto André kavovele e kuma e ndinga mfunu kikilu yina. O mono yayenda kuna Angola, mvu tanu yavioka, mvu sambanu. Yakatuka yayenda kuna Mbanza Kongo, nkatukidi kuna Mbanza Kongo, ngina kwenda kuna Luanda. Ndwakidi kuna fronteira, bamvovese vo songa e passaporte aku. Nsongele passaporte ame, owa wa polisi awa mona vo mono, otalanga ati wabwaka, yabwaka kikilu, yatoma bwaka, yatoma sa vo, vovele vo, oh, wo. Wasengene. Ongeye wasengene na kikilu kabanzi. Yandi kivo mono kutuka Wasengene na kubwaka kikilu. Bwaka kikilu. Omanga kikilu, tomene vo lwaka kikilu, pana midi, ke sengene hako. Kadi mamu mo. O polisi ovovele vo, oh, wo. Ongeye ku mwana Angola ko, sa vo, kabanzikila vo o mono yinluba. Oyantikidi o vova vo, passaporte yayi isoneka vo ngeye musi Mbanza Kongo, wo Mbanza Kongo, oyantikidi o vanga mambu, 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 banatidi e passaporte ame kwa kuna kwa polisi ya ngiele, ke bazolele kumvana passaporte ko. Sa vo njudi dio nwa, yanjikidi ovova muna Kikongo. Oyenda kuma luta banza passaporte ame, luvana kikilu e passaporte ame, lubanjidi, oh, mvwemene kikilu, mvwemene muna Kikongo, ngina vova muna Kikongo. O polisi amosi wa nkento wakala vo, vovele vo, e Kikongo kiokio kia Mbanza Kongo, e Kikongo kiokio, sa vo yandi mwana Mbanza Kongo, luvana kweno passaporte. Lumwene mbe, i mambu mama tuita vovela, sa vo e ndinga mpe mfunu yina. Nakwambe, ofeti kwenda konso kuna, avo o muntu, muntu a Luba, olongokele Kikongo, sa vo, si bazaya vo e Kikongo kiokio, ke kia Mbanza Kongo ko, ke kia Wizi ko. Nakwambe, ke kia Kabinda ko. Sa vo, i una kikilu, est important, mfunu kikilu yina twalongokanga kikilu e ndinga eto ya Kikongo. Owau mvutukidi vo, kwa wantu bemonanga e nsoni, kwa ndumba lele, matoko lele, bemonanga e nsoni muna vova e ndinga eto ya Kikongo. Kansi o mono ndenda vova, ke sa vo kikilu ko, owau ke nsoni kikilu ko, sa vo yau kikilu nsoni bemonanga. Kansi ke baze valeur ya ndinga ko. Una mona ve? Ke baze ko, ke baze e mfunu ya ndinga ko. Ke baze e mfunu kia buka kia Kongo ko. Sa vo o muntu avo otomene zaya kikilu e mfunu ya buka kia Kongo, e mfunu ya vova e ndinga, sa vo si kalongoka mpe, si kavova mpe, ke mona diaka nsoni ko. Una mona ve, e kima kikilu ke nsoni ko, kansi ke baze importance ko, hein? Importance, ke vo kize kutu muna Kikongo, importance, hein? E mfunu. Ke baze e mfunu ya buka kia Kongo ko. Ke baze wo ko vo, o yeto twina vava, mu diambu vo, o yeto twa Kongo. E Kongo, e buka kieto, i mwanzi eto. I kuna o yeto twatuka. Sa vo avo wantu a ndumba lele batomene zaya kikilu sa vo o mwanzi eto kuna twatuka i mfunu kikilu yina. E ndinga mpe i ndinga eto ya mwanzi eto, i ndinga za nkaka zeto. Avo batomene kio zaya o mambu mama, avo batudi yo muna ngindu au, batomene zaya e mfunu ya buka kia Kongo, e mfunu ya buka za nkaka zeto, za kinkulu zeto, savo ke bemona diaka nsoni ko. Una mona ve? I una tuita vovela. Savo ke balendi, tufeti longanga kikilu, tufeti longanga kikilu. Batoma zaya e valeur, e mfunu ya buka kia Kongo. Batoma zaya kikilu o mfunu e kuma oyeto kikilu tuna nwanina e buka kieto kia Kongo. Batoma zaya o mfunu wa ntoto eto wa Kongo, ntoto wa kinkulu zeto, savo ntoto eto wa Kongo, mfunu kikilu ina. Mfunu ina vo tadidi kikilu muna vata dia Angola, kuna Europa, konso kuna, mfunu kikilu ina, ntoto wo ya Rei do Congo, savo mfunu kikilu ina. Kansi oyeto mosi, oyeto a Kongo, ke tuzeye wo ko, aweyi o ntoto eto, mfunu wa ntoto eto, ke tuzeye wo ko. Yeto tumonanga ko, wantu ye bemona ko, e Kongo, e Mbanza Kongo, Mbanza Kongo ntoto, ke bazeye wo ko, savo Mbanza Kongo yoyo, ntoto wowo, mfunu kikilu ina, importância ina. Avo matokotoko meto, a ndumba lele yeto, batomene zaya o mfunu wa ntoto wowo, savo oyau mosi, nsatu bekala zau, balongokanga kikilu e ndinga eto. Nsatu bekala zau, babeza balongokanga, bavovanga kaka e ndinga eto. Kansi, ono ibavovese kaka, malongi kaka mono ndenda kubavovesa, na muna lumbu kiaki, owau, savo, ke lumoninge nsoni ko. E kiko una mona kadi e vocal. Mu diambu vo una vova vocal e kalanga, e vocal kise kutuka muna Kikongo? Vocal, e francês, e italiano ye ndinga zozo za wantu espanhol, bevovanga vo la langue des amoureux. Bevovanga. Mu diambu vo e vocal au ya mbote ina. Kansi, avo tutadidi mpe muna Kikongo, e ndinga Kikongo, e vocal muna vova e ndinga Kikongo mpe sexy kalanga. Avo mono, nge avo una vova e Kikongo, una mona mpe savo, una toma vova mpe ndinga mosi, ke ina vo ko nga tuna vova e ndinga za Somalia, e ndinga za, no, wo, e ndinga eto a Kikongo, avo una vova, una mona mpe wantu mpe bena giangalala. Wantu mpe bena, kia ndinga yoyo, kia ndinga yoyo ya mbote mbote. E ndinga yoyo, avo tuna gimbila e nkunga mieto mpe mia ndinga Kikongo, una mona kikilu vo, o wantu bena gimbila muna ndinga Kikongo. Una kikilu, o mvovo kikilu, e ndinga kikilu ivaikilanga. Savo ndinga Kikongo ivanganga vo, e nkunga mieto mpe, miakalanga miambote, miezanga kikilu kia miambote. Lulongoka e ndinga Kikongo, mpangi zame, ke tumoninge nsoni ko. Mu diambu vo ndinga eto ya mbote, ya mbote kikilu, ndinga eto ya mbote. O mono si aluvovesa, o mono aya iza kuna internet, e Kikongo, kiazaya kikilu, avo lutadidi e video zame za ntete, savo seva luseva. I seva luseva vo lutadidi. Ngwankazi Miguel Vasco, kiambote, ngwankazi Miguel Vasco kasonekenenge vo, oyau kuna mbanza Luanda bevovanga vo, ntete bavova kaka e Kikongo, bafwete kwenda muna mambu, ovo mambu ma lukazalu, ovo mambu ma lufwa, i vava na bekwenda mwena vo wantu beta vova e Kikongo, kanti mu lumbu ye lumbu kaka e mpila yayi, e Kikongo ke kitoma vovokanga ko. Ma, iyo, iyo, mpasi vo nsoni. O wantu bekalanga kuna Luanda, bena mona vo e discrimination, mpasi i una kikilu, avo tuna vovela e ndinga eto ya Kikongo, ke tulendi vovela politiki ko, savo mu diambu mawonso mama, politiki kaka. Una mona mpe, kansi e nsoni yoyo yayiza kwa wana Kongo mu diambu vo o wantu ankaka kuna Angola savo seva batusevanga, bevova oyeto a Kongo ke tuna twa mbote ko, oyeto a Kongo ndoki, oye mambi kaka mambu mambi bavovanga, savo yoyo yoyeto a Kongo tukotele nsoni zozo, savo ke tuzolele diaka songa kwa wantu ko savo, o mono i Kongo. E nsoni zozo zikotele. O loki ko, o loki muna nza ya mvimba, o loki una kwandi, kwa ku Mputu mpe ko o loki una kwandi, o loki fulu yawonso muna nza ina kwandi, donc, kadi mamo. Kizowa. I una ke tuta vova, luyambula kizowa, luyambula kizowa. E ndinga eto a Kikongo, i savo yoyo ikutusonganga vo, oyeto ngolo, ngolo twina, mpangi zame. Ingeta, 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 tutondele kikilu. Tutondele muna mvovo mieno, muna mvutu zeno. I dina vo, diambu mpe diaka ntoma mwenanga vo kiadi ye nkenda ye ntantu, kwa yeto a Kongo kaka kiki. Muna ndinga eto, muna vova e Kikongo, wamona kikilu o nkento a mfunu, otomene kudivwika, otomene kudivanga e zi make-up, otudidi e piruka, otudidi mawonso, otomene kudidanika muna nsampatu zina za zulu, obakidi e nkutu ani, otudidi vana moko, vo kwenda keta kwenda, bangiuvulanga kutu vo, ngeye nkwa kweyi? Mono i musi Luanda, papa ame o mama ame batuka ku Mbanza Kongo. O papa ame o mama ame batuka ku Uíge. O papa ame o mama ame batuka ku Cabinda. Kansi mono i nkwa Luanda. Wau ngeye nkwa Luanda ko, muna weyi nge winina vo nkwa Luanda? Owutukidi ovava na vo nkwa Luanda. Kansi e sina diaku, o kuna Mbanza Kongo diatuka, o ku Uíge diatuka, o ku Cabinda ku diatuka, kansi nge vo kuvovanga kutu Kikongo ko, kugwanga kio ko. Kansi omona mwana Nkongo, kazeye vova Kikongo ko, kazeye kagwanga mpe Kikongo ko, kansi omona vana keta dodolele Lingala, kansi e Kongo kutu kazeye dio ko, kani mvita ya yankatu kaenda ko tinina ko. Kansi e Lingala toma vova. Wau e ndinga ya kinzenza, ke tuvovele ko vo ke tulendi sa vovanga e ndinga ya kinzenza ko, owo. Kwa yeno awonso luna ye nsatu vo lwakota mpe lwabokela, lwavova e ngindu mieno, lwavana mpe o malongi meno, mwa mu ndinga eto ya Kikongo, o masono mabokelela, o mamana meta luta, lubokela mpasi vo twavwatumuna e ndinga eto kintwadi, yo mono, yo yeno. Wau, omona vo mwana kaenda ku Kongo ko, kaenda mpe ko tinina vita ko, kazeye ko ko. Mu Luanda mu kawutukidi, mu Mbanza Kongo mu kawutukidi, vana Uíge va kawutukidi. Kansi una keta dodolele Lingala, vana Cabinda va kawutukidi. Kansi una keta dodolele Lingala, e Kikongo kani kutu gwa ke gwanga kio ko, e vova kutu, yambula kwani. Kansi e Lingala dita toma baka kikilu e fulu kwa yeto a Kongo. I diau dina vo, kwa yeto vo Nzambi watuvana e nkanda vo wasengene na fioti, o kwenda kaka e fulu, ovo vana e bilhete, ovene bilhete, o betala kio kaka, mono kina yatuka ku Soyo, mu kwenda ngina o Luanda, bosi yakangwa e bilhete, diambu dia nki, ke beta kwikila ko vo i Nkongo, i musi Uíge, bosi yakala vo i muntu a nsuka baiza vutudila e bilhete, e kuma kia nki? Ke beta kwikila ko, diambu dia nki? E nkanda mpembe, wasengene na bamvana. Wau, kele kizaya Kikongo ko wau, weyi yadi kuditanina? Kansi yatoma kuditanina muna kuma kia nki, wau kangiuvulanga e yuvu, u musi kweyi, ngita vutula, se diaku musi kweyi, ngita vutula mawonso, tomene mo vutula, kiatetebelanga ko. I dina vo, kwa yeto a Kongo, e kuma tubembolelanga kikilu e ndinga eto ya kudivwila, kansi tuta baka e Lingala, tuta vwandisa vana fulu vo Lingala keza kayala kwani mu nsi eto Angola. O, ndinga ya mpangi zeto, ndinga ya mfinangani eto, kansi e ndinga yoyo nga ifwete kala vana fulu kia nzole, kia ntatu, ovo kia ngya mpe kwani. Kansi e Kikongo, fulu kia ntete, e kia nzole Kikongo, e kia ntatu Kikongo. Kansi e Lingala i diau kikilu dita toma baka e fulu, o kwenda ku Mbanza Kongo, Lingala otoma kwenda ko gwa, e Kikongo kia kete. O kwenda ku Uíge, Lingala o kwenda ko gwa, e Kikongo kia kete. O kwenda ku Cabinda, Lingala, e Fioti ya kete. O kwiza mu Luanda, Lingala, e Kikongo kutu nkatu. Wau, weyi tufwete vanga mpasi vo twabangumuna e mambu momo, twavutula e Kikongo vana fulu kia ntete, twavutula e Kikongo vana fulu kia nzole, twavutula e Kikongo vana fulu kia ntatu, bosi e ndinga zankaka zikweza vwanda? Ke tuvovele ko vo ke tulendi sa longoka ko, o, tufwete longoka. Kansi e ndinga eto vana fulu kia ntete, weyi tufwete viludila e diambu diodio? Vovo kwa mama Joana de Freitas. E micro, micro. E micro. Utagwakana. Ngiantikidi ntete kwa luyalu. Mu diambu vo o yeto awonsono tuzeye kweto e kuma, o yeto Akongo, yeto Akongo yayingi Dingala tuvovanga. Mu diambu vo muna tempo a guerra nkaka zeto kuna Congo RDC bataya e guerra, angudi zeto bawutukidi kuna RDC, família yayingi kuna RDC bataya, batuka. Avo o muntu owutukidi, osansukidi kuna RDC muna ndinga nkaka ya Dingala, savo kana wizidi kwandi kuna vata diandi kuna Ngola, kansi Dingala kaka kevova, o wana andi muna ndinga Dingala kesansila. Mu diambu vo, avo una sansa o wana, si ofeti sansa o wana aku muna ndinga yoyo nge yotoma vovanga, e ndinga yoyo mpe otoma bakisanga, e ndinga yoyo osansilanga o wana, owo osansila o wana. Savo, avo kuna RDC otukidi, kuna RDC osansukidi, kuna RDC wataya, o ntu aku, e ngindu zaku muna Dingala ina, avo wizidi kuna Ngola, Dingala kaka osansila o wana aku. Savo, i mambu momo o yeto twina mau. Kansi mono mvovanga vo, o luyalu, o luyalu ofeti vanga e kima. Luyalu. Avo o wantu, Akongo yoyo bataya, e nki, e vita kuna RDC, Akongo yoyo bawutuka, bafonga kuna RDC, avo babezidi kuna Ngola, o luyalu ofeti vanga vo o wantu yoyo bakala ye intégration. Intégration, reintegrar. Bavutuka muna buka kiau, balongokanga e ndinga au. Savo bafeti kalanga ye sikola, bafeti kalanga o wana mpe mpasi vo balongokanga mpe e ndinga za vata zau, mpasi vo e ngindu zozo wana au mpe bakolanga mpe balongokanga e ndinga Kikongo ye ndinga zankaka. O mono kilendi vova ko vo, ya, e kuma Dingala kaka, Dingala kaka. Kansi o mono ngina bakisa e kuma. O wantu yoyo batuka kuna RDC, bayiza kuna Ngola. Dingala bevovanga, yo wana au mpe Dingala. Avo muntu, okatukidi kuna vata, savo, unakala umbuta, okatukidi muna vata, wambuta. Muna longoka e ndinga nkaka, wasansila o wana, savo mpasi ina. Si wasansa kaka o wana aku muna ndinga yoyo ngeye wakolela, savo kuna RDC Dingala diodio. Kansi o luyalu ofeti vanga e kima, i mama yeto twita vovela, avo twina vovela mpasi o luyalu, i mama mono mekumvananga makasi, mvovelanga kikilu, monanga ibavovesa kikilu o luyalu lwa Ngola, za Mbanza Kongo. Mpasi o luyalu, ke bena kaka ko vo bafongele kaka badianga kaka e nzimbu. O yeto vata dieto dia Ngola, vata dieto dia nkaka zeto, vata dia nkulu zeto, ye ndinga eto, ye culture eto, tuzolele vo kienda kuna ntwala. O luyalu mpe feti vanganga mpe kima, savo bavanga vo e culture eto, e buka kieto mpe kiendanga kuna ntwala. Avo tuvovele vo bafeti kalanga mpe ye sikola za ndinga eto za Kikongo. Avo imigrante, o wantu batukidi kuna RDC, bezidi kuna vata dieto, bakota muna sikola, balongokanga e ndinga eto. Avo bayantikidi o longoka e ndinga eto, o wana au mpe si babaka mpe muna kileke, bena wa mpe, bena longoka mpe ndinga eto, owowo e ndinga Kikongo kwiza kina kwiza, kina kwiza, kina kwiza kaka. Savo, avo luyalu kavangidi kwandi momo ko, katadidi ko mambu ma ndinga eto, savo o yeto twina vanga, twina vanga, twina vangulula. Mpasi kwandi ikala twasoba o mambu. O luyalu feti, o yeto tuzolele sikola ndinga Kikongo. Avo mwana oyantikidi, o wana bayantikidi muna primeira, segunda, bayantikanga kikilu o longoka kala e ndinga eto ya Kikongo. Avo bayantikidi o longoka e ndinga Kikongo muna kileke, avo bakolele balongokele kwau e ndinga zankaka, kansi e Kikongo kikotele kala muna mwanzi. Bevovanga vo, longa o mwana okwenda ku makinu, kulongi mwana otukidi ku makinu ko. I momo momo. Tulonga o wana avo kindende bena, indende, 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 tulongela o wana eto. Kansi ambuta ayoyo batuka kuna RDC, mpasi ina muna longa o wana e Kikongo, mu diambu yo au mpe ke bazeye toma vova Kikongo ko. Savo, o luyalu lweto bafeti vanga vo twakala ye sikola, mpasi vo o wana bayantika o longoka e ndinga eto, avo bakete, kete, kete, kete bena, savo bena longa o wana e ndinga eto a Kikongo. I una kikilu, matondo. Tutondele kiki, tutondele muna mvutu zaku. O, e kiuvu kiokio kiele mpe kaka kwa ngwankazi André da Silva. Weyi fete tuvovesa, ovo fete vovesa e ndumba yo matoko, bena vo Akongo, bena vo ntangu zankaka mpe bena ye ngudi, bena yo se, bena ye nkayi mpe muna nkati kwa nzo. Nduna bafete longokela Kikongo, kansi ka bazolele vova e Kikongo ko, Lingala kaka ye ndinga zankaka nkaka bazolele vova. Nkia malongi fete kubavana, ngwankazi André da Silva? Ntondele diaka muna kiuvu aku uta kumvana o mu lokola kiaki, nsang'ame. Muna vutula ntete vana kiuvu kio kila dina o nsang'ame Joana kavovele. O yani kuvo, o luyalu kafeti vanga e salu mpasi ayana bataya e vita kuna Zaire, na baiza mpasi bakota, Mama Aline Mpeko vovele, mono ngena e kiese, yani kiese kena kiau muna kanda diame. Yani kiese kena kiau muna kanda diani beta vutukila e ndinga Kikongo. Yeto mpe kiese kikilu tuna kiau muna mama mpile yo. Ndolo kwaku, mfoko kwa ngemi. Iya, o wantu kavovanga. Libala Bosembo kavovele, i kieleka mama. Nzambi kasakumuna, kavana diaka ndwenga zayingi. Ntondele kikilu, ntondele, ngwankazi Libala Bosembo. Ntondele. Ndolo kwaku. O tukavova o nsang'ame kuvo luyalu kafeti vanga e salu mpasi o yana bata ye vita be kuvutuka ngo ku Ngola mpasi bakota muna nkati ka kimvuka, mpasi balongokanga e ndinga. O luyalu lulenda vanga kwandi e salu kiandi. Kansi, ke tulenda yambulanga mama onso kuna kwa luyalu ko. Mono mpe kansi idio wau nanga Kikongo kia muna nza kikwa kina kia Mbanza Kongo, kansi mpe yavaika mpe yakwenda kuna Zaire. E mase mame, o se diame yo ngudi ame, kolo bavaika kuna Zaire muna 61 bavaika, muna vita yina ya 61 bavaikila. Kansi o papa ame ye mama ame kwa kuna bakala, vila kadi ko. O papa ame kwa kuna Kinshasa. Kuna Kinshasa bayenda, e Kikongo ke bavilakana ko, kutu yani papa kutoka kalanga kutu, ke vovanga kutu e Lingala ko, kutu nga English kevovanga. You, you kakate, you, you kakate. Otamona, e Kikongo ke bavilakana kio ko. Donc, muna vutula e nani ovo kiuvu kiaku, muna vana e malongi, muna vova muna kiuvu kiaku, e kima tulenda soba kwa yeto wantu, e diantete, o zayi. Tufeti soba o zayi weto, tufeti kala mpe ye nzola ya longoka e Kikongo kieto. O mono wa nsi idio wau mpe kolo kwa miaka tuka muna Mbanza Kongo. Kansi e Kikongo kiame ngina kio kwananga kiavelela, ke kina kiatekama ko. Ke wau ko. Nga muntu atukidi o ku Kaluka o zona. Nkala nkutu amokena muna Kongo aki babokela mpe banko. Bonge kate ke o Kikongo kiaku kalanga kia kafu kafu kadi nga muntu kalanga ku Kaluka. O, ki kalanga ku Kaluka ko. Wantu mpe kalanga kuna Kaluka mpe wantu kwani. Kansi, e diantete mono dina mfeti vova e diau diadi. Tufeti soba e ngindu mia yeto wantu. Tufeti kala mpe ye nzola muna longoka e ndinga eto Kikongo. Nanga ke lutoma kumbona ko nanga vatombe ngina, talanga tu. O mono nsi idio wau, e ndosi ame kina yavienga kwe. Yavienga kwani. O, kia toma vienga kikilu. Yo mazi, talanga tu mafuta, muna ntu yoyo kikilu mafuta kikilu, talanga tu. Wa lumwene una ngina ya toma vienga, mbe e Kikongo kilendi kio mwena nsoni ko, kansi idio wa balundolo ke, o baketa vova ndinga zankaka ko, kansi muna vova kwa wantu beta kututala kunima. Je parle la langue française, très, très bien la langue française. Eu falo muito bem a língua portuguesa, yo hablo castellano. I'm speaking English, na betaka pe Lingala des fois ti. Kansi, e Kikongo kieto kilendi kio mwena nsoni ko. Nsoni. Inga. Muna longoka e Kikongo, yeto mosi tusidi wau muna ngolo kikilu, tulenda sa. Diambu dia ka nsoni kine. Mama, maviokele, nzaki maviokele. E ngindu zozo zambote kikilu, o longa e Kikongo yo vova. Ingeta mama Marcelina, tutondele. Vova kwaku tata André. Ndolo, vova kwaku. I dina vo, atusidi wau ke savo ko kuvo o muntu vo vovele Kikongo, kuvonanga e nduse ina wina wau yambote, ya mpila ngina yavienge, mpila ya kuvonanga o luse lutekamene, o nzunu kitukidi nga wau wadiatwa kwa nzau. Nkatu, utamwe. Inge. I dina vo, diambu dia ntete tufeti vanga ka yeto Akongo, tufeti soba e ngindu mieto. Ke savo ko kuvo vovele Kikongo, okitukidi ngana bevovanga kuvo você é atrasado. Eu, pelo menos, eu vivo aqui na Europa, j'habite ici en France, I'm living here. Yo habito aquí en Francia, pero yo no tengo la vergüenza para hablar a mi lengua Kikongo, ¿me entiende? Agora, não sei, a pessoa tem que trocar a mente. Nous devons changer notre mentalité, porque eu vi aqui as pessoas de Brazzaville também que estão aqui. Nous devons changer notre mentalité. Tufeti kala ye nzola mpasi twalongoka e ndinga eto ya Kikongo. O luyalu lufeti sala kwandi, kansi o luyalu mpe wana, bena mpe wana nkaka mpe betanga muna sikola, luyalu beta kumfutila e nzimbu. Ake kwenda mpe mwana mpe kabakidi kwe. Mwene. Kansi, omwa muntu, mawonso mena mwa muntu, ye nzola kikilu ya katika ndinga eto na Kikongo na, o nsanga me Joana ketuka vova kuvo, ikimbidi dio nga kikilu kuvo zola, ike zola nge nsanga me kadionge, kadi avo ke mwene ko, kadi o ntima me kadi babila, kadi babila. Ndinga mfunu kwe. Ya mfunu kikilu. Ya mfunu kikilu. I dina vo tulenda sa, tufeti soba e ngindu mieto yo kala ye nzola, mpasi e ndinga eto twavutumuna yo, yenda kuna ntwala. Utamona nde? Inge. Ngo kwa nsangala. Ingeta kikilu tutondele, tutondele kwa yeno awonsono lukele nzila mosi yo yeto mwamu. Vava kimvuka kieto, Vava Nsanda, tulweke kweto ku mfokolelo a moko kieto mu lumbu kia unu, moko kikilu kiambote kikele, i dina vo, ikuluvovesanga kwa yeno awonsono, Kongo dia Ntotela. Kitavovela kaka ko vo Kongo dia yeto, Akongo a Kongola. O wana eto mpe. Mama Marcelina, o wana mpe tutawuta mfunu bavwidi e ndinga Kikongo, kiakala kani kutu ku Mputu, e kiakala vo kuna vata, e ndinga Kikongo mfunu kaka ina kwa yeto awonsono ye kwa wana tutawuta. I dina vo, moko kieto kikilu kilweke kwani ku mfokolelo, e moko kiambote kikele, kansi, bevovanga vo, e diambu diambote ke ditoma zinganga ko. I dina vo, kwa yeno awonsono, ndonga wonsono luta kutulanda, nduna vo ozolele mpe vo eza mokena yo mono ntangani Maria Masamba, ovo yo mono mwan'ani, yo mono ntekolo andi, kamokena yame mwa mu ndinga Kikongo, kadi e ndinga Kikongo mono kani o meso mazima, e ndinga Kikongo vovoka ivovokanga, ya matondo, ndinga Kikongo vovoka kikilu ivovokanga. Mira Mbaki, tutomene yangalala kikilu. Ingeta, yeto mpe kwaku tuyangalele. I dina vo, ke lumoningi nsoni ko kwa yeno lukutulandanga, mpasi vo mu vwatumuna kaka e ndinga eto a Kikongo, luiza, e masono mame mena vavana, lunsonekena vo mono diaka, muna lumbu kingandi nzolele vo twamokena mu ndinga eto ya Kikongo, mpasi vo twavwatumuna kaka e ndinga eto a Kikongo. Lusoneka mpe, email ina vavana, vanasanda@gmail.com, lusoneka, mpasi vo twazaya vo akinani bazolele vo e ndinga eto a Kikongo yavwatumuka, yenda o ku ntwala. I dina vo, e ndinga yayi kikilu, ndinga mfunu, ndinga mbote, ndinga ya luzitu, ndinga kikilu ifwanukini kwanda kikilu vana kunda ya kimfumu, i ndinga eto yayi ya Kikongo. I dina vo, ilweke ku mfokolelo kanti, ntete twazika e moko kieto vo twafokola e moko kieto, mvene mvovo kwa mama Joana de Freitas, mpasi vo kavane mbote kwa wantu awonso batulende, kavane mbote kwa kanda diani, kavana kake mbote kwa ndonga awonso. Vovo kwa nge mina, mama Joana de Freitas. Muna fokola, nzolele vova kaka e kima kimosi una o mpangi eto André kavovele vo, ekuma o wantu ke beta longoka, ke beta vova ko, o yeto twakatuka kuna Kongo vala kansi tuna toma vova e Kikongo. O mono ndenda vova sa vo konso muntu ke twina mpila mosi ko yeto awonsono. O wantu ankaka ngangu bena, o wantu ankaka bena ngangu ko. O wantu ankaka vilakana bevilakananga, o wantu ankaka bevilakananga ko. O wantu ankaka bazeye ko, o wantu ankaka bazeye. Ke tulendi vanganga vo ko ekuma o mono ngina, o yandi ke una ko. Ekuma sa vo e ntangwa yayi twina wau, ke tulendi tala ko vo ekuma kulongokelanga ko. Ekuma kuvovelanga ko, ekuma kuvovanga kikilu kia mbote ko, ekuma, oh, ke tulendi talanga ko, o yeto e salu kieto tufeti landa, tufeti vanga kaka. Twavanga vo o wantu bakala ye nsatu. Na mona mpe, o wantu mpe ke bena ye nsatu ko, o wantu bavilakana, o wantu ke bazeye vova ko, o wantu ke bazeye kikilu ko sa vo, bakala ye nsatu zozo. Mu diambu vo o wantu bavilakana, o wantu ke bazeye vova ko, avo bamwene kadi ko, o wantu ankaka o yeto tuna kwiza tuna vovela nsatu bekala zau mu diambu vo balongoka diaka. O yeto twita vanga vo e ndinga eto yenda kuna ntwala, yeto tufeti vanga sala, mpasi vo twabaka o wantu yoyo beza. Mu diambu vo wantu yoyo awonsono, e ngindu zau ke zinanga ngindu zeto ko. O yau bena ye ngindu zankaka, ke bena ye ngindu muna nkati kwa Kongo dieto ko, ke bena ye ngindu ko. Yeto tuzolele vo yau beza, yeto tufeti vanga. Avo zolele vo o mwana aku kavutuka kuna nzo, ngeye ovanga vo ziula e kielo mielo, ngeye ovanga vo vangidi e mfulu, ovangidi e fulu yawonsono, vangidi o madia, sa vo mwana wizidi mona vo ngina ye mfulu, leka, ngina ye nsoma, dila, ngina ye kopo, nwila. I mama mamvovele vo, o luyalu ofeti vanga vo. Mu diambu vo, avo luyalu wantu beta kwiza, bena beiba wantu yoyo ke bazeye ko. Ke bazeye ko, ke bena mpe ye ngolo ko, ke bazeye una beyantikila ko, ke bazeye una ko. Integration, integração. Reintegrare. Avo bavutukidi, yeto tukubatambula. Yeto tuvanga vo e programa mpasi vo beza kota, beza longoka. Yeto tuvanga vo o yau e ngindu zasoba zakala ye ngindu za Kikongo. Yeto tufeti sala. Yeto tusala vovo, o yau basoba e ngindu, mpasi yeto tuzeye vo, ekuma e Kongo dieto uwa wau, yeto tukubavovesa, yeto kikilu, e salu kikilu, i kieto. O yau mpe balenda vanga e ngolo, kansi o muntu ke vanganga ngolo ko muna kima kazeye ko. O muntu ke vanganga ngolo ko muna kima kazeye ko. E salu i kieto. Yeto tukubalonga. Yeto tuvanga vo o yau bazaya. Yeto twina ye salu, yeto tufeti sala, e salu i kieto. Tuvanga vo twasala mpasi vo ampangi zeto, bena muna ndambu zankaka, ke bazeye mfunu ya ndinga eto ko, ke bazeye vova ko, mpasi vo bamona e nsatu yoyo, beza longoka, bazaya mpe mfunu. Sa vo, yuna kikilu, ntondele kikilu, yavana o matondo. Ntondele, ntondele mbunzi ame Masamba, ntondele mpangi ame André, sa vo kiese kikilu muna kala o lumbu kia unu muna malongi ma Kikongo, sa vo e nkumbu ivovele kala, malongi ma Kikongo. Vava nsanda. Ye vana nsanda, ngina vava vana nsanda. Sa vo e nsanda, kiozi kina kasho yeto twa makukwa tatu malamba Kongo. Sa vo, twina ye tiya, twina ye tiya, twanata kuna nsanda. Ntondele kikilu, ntondele mpe kwa wantu awonsono bandende, sa vo yeto awonsono, kiese kikilu ngina kiau, muna mona vo o yeto awonsono twina kwiza mpasi vo, muna kima kimosi, e ndinga eto ya Kikongo, kienda kuna ntwala. Tukala kintwadi, tukala kintwadi, tuvanga, tuna sala muna diambu dimosi, sa vo tukala kintwadi, tusala kintwadi, tukala mpe yo luzolo, mpasi vo o koko kumosi ke kusukulanga nitu ko, twina yo moko, tuzolele moko mayingi, mpasi vo twasukula e nitu awonsono, sa vo tulubokele yeno awonsono, kota nkota muna programa aku mpangi ami Masao, kiakotele ko muna programa aku, sa vo unu kota ngyantika o kota, yakayanga e video zaku, mpasi vo e ndinga eto a Kikongo, tuna vangila o mambu mama, mpasi vo e ndinga eto, e buka kieto kia Kikongo, kienda kuna ntwala. Ntondele kikilu muna lumbu kia unu, ntondele kwa yeno muna kala vava, twamokena muna ndinga Kikongo, ntondele. Ingeta, nengwa kipavita. Tutondele kikilu, fiaukidi kikilu ye mpangi zawonso zetulende, batomene tonda bafiaukidi, e mvovo a nsuka kwa ngwa nkazi, Ndwandele da Silva. Ntondele diaka e nsanga, me Maria Masamba, mu kumpana diaka o mvovo ovava fulu kieto kiaki ova nsanda. Muna vovela diaka e ndinga eto a Kikongo, nanga e ola ilutidi kala, i dina vo matondo kaka mvutula kuna kwa yeno awonso luna oko nima lutulende. I dina vo yeno awonso lukwizanga diaka, lubokelanga diaka nkangu, ndonga diaka mpasi beza diaka, mpasi twiza twavovelanga muna ndinga eto a Kikongo, mpasi twamwanga diaka o nsamu kikilu vo e ndinga yayi ke ifwa ko, e ndinga yayi yanwaniswa kwayingi, nanga 500 za mvu bakala kwa kuna o Mputulukezo, e ndinga yoyo ke yafukiswa ko, i dina vo ke wau ko ifuka, ngina ye vuvu, ye nunga, nunga kikilu tununga, e ndinga eto kuna ntwala kikilu isinga kwenda. I dina vo ntondele kwa yeno awonso, mvene mpe diaka e mbote kuna zunga kina kia Mbanza Kongo, kuna Luanda, kuna Estados Unidos, kuna Congo Brazzaville, kuna Gabon, yeno awonso Akongo muna lwina, i dina vo kala diaka lwambote, o Nzambi kalusakumuna mpe, kalulunda diaka kwayingi, ntondele. Ingeta, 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 tutondele kikilu, tulweke koto ku mfokolelo a moko kieto, mono mpe mvutudi e funda dia matondo kwa yeno, nzenza zame nkele zau, e moko kikilu kiatoma vioka, lwatoma vutula kikilu kiambote muna yuvu iluvangidi, mvene mpe mbote kwa ndonga onsono, kwa nkangu onsono itulende tukele e kintwadi mwamu, e lokola kiaki, ye ndonga onso isinga kwiza kutulanda, ikululombanga vo lwenda muna YouTube, lusoneka Kikongo Talking Show, tuna mwamuna, lwenda kudisonekesa, mpasi vo twakuma kikilu ndonga ya wantu, e salu kieto kienda o kuntwala, mvene mpe e funda dia matondo kwa kanda diame diawonsono kuna Angola, vo bebakanga e saku badiatala vo e nsanga wa nleke. Mono kadi mbuta ye mbuta ngina zau o kuntwala. Nsanga Joana, ndika fiti fika kasinga vutuka diaka, ke unu kaka kwe? O nani? Nsanga Joana. Ii, ke unu kaka ko. Nzila wa nengwa kipavita. Kala kaka ye ntangwa. Vo kakala kaka ye ntangwa, bokela tukala kumbokela kikilu. Kapete kentangwa kwa baya ikuni kote nzwani. Nzwani, kota kwani kwiza mfanda ye moko. I dina vo, funda dia matondo mpe kwa Papa Mpanzu, una koko nima ye ngwa nkazi Daniel. Ena koko nima a nsinga mashini beta diatisa e mambu mama mpasi lwatumona. I dina vo, kiambote kieno, lutoma sala, yoyo, até muna sabala ditakwiza. Yoyo. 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 Tamo aqui. Aquele stress, Maia, manda ver. Enda kuna ya uchila, kimbo ve swange yaya.